जय सरना, जय सरना, जय सरना। दोस्तों, मैं सही में आज बहुत ही खुश और बहुत ही अच्छा लग रहा है कि आज डोंगाटोली गांव जो सरना में है, ये धर्म बहन है, उनका 9 दिन का उपवास इस शुभ अवसर पर हम लोग तुड़वाने के लिए आए हुए हैं, आज पूरा हुआ। तो निंगन एकासे एकासे चाला आयो तिंगिया, निंगन नामे तिंगर की नीन बअय। जय धर्म। जय धर्म। एंग्है सौंसे जियन ती आयो बाबारिन, होरमारिन, एन जय धर्म ननेन और एंगा ले 9 रोज गही आयो उपास चिच्चा। अदिन एन इन्ना 9 रोज गही, तेन तोड़आ लगेन, तो कुन होरमा मनो खद्दे दिन गेन कुन पुल्ला तेंगा लगेन, एन्दर कत्था नू ना बआ बल्ला लगेन, पहें एन एन्दर नू में मुंजा लगेन कि एंगा इन्ना उपास तोड़आ लगेन। इसन जितना भी बरचका एंग्है आयो बाबा छोटे कोहा, होरमारिन जय धर्म। हाँ, तो इन्ना डोंगाटोली धरती नू चौपा आयो गही 9 रोज गही उपास रहचा, तो अदिन इन्ना होरमर मिलरअर की चितरंजन ददस गने बरचकर रअदम चाला टोंका, तो आयो गही उपास ददस गही खेक्खा गने तोड़ओस ददस। तो इन्दम बअर की एन होरमारिन जय धर्म। तो बाबस बरचा, तेन आयो बाबा बिद्दी आन, तो मा बरचा, तो खुश रअदी का मला? तो दमेन खुश रअन बेटी, होरमारिन खुश रअन, चाला आयोन हेतन बेटी, धरती आयोन हेतन। दगे जय धर्म, एम सरा दगे। जय सरना, हे चाला आयो। दगे जय सरना, हे दिद्दे बरा भइया, इन सरदा। होरमर बरा, नीन बरा साहब। नरा जम के मना, एकदम। चाला आयो गे मांगर बेटी, होरमाय। दगे जय सरना, हे चाला आयो। एम्है जिया नू, काया नू, बरय, और एम्है झंडा, झंडा, स्वीकार, मंजूर, ननके, और निंग्है शक्ति, शक्ति, होरमम गे, होरमम गे, चिके, चिके, जौपा, जौपा, उराँव गे, उराँव गे, विशेष, विशेष, शक्ति, शक्ति, चिके, चिके, एकासे, एकासे, बाचकी, बाचकी, अन्नेम, अन्नेम, निंगा गे, निंगा गे, झंडा, झंडा, चाला नू, चाला नू, चिआ, चिआ, लगदम, लगदम, हे चाला आयो, हे चाला आयो, इदिन, इदिन, स्वीकार, स्वीकार, ननके, ननके, और, और, एड़पा परिवार नू, एड़पा परिवार नू, शांति, चिके, चिके, जितना भी, जितना भी, बरचका, बरचका, होरमर गे, होरमर गे, शांति, शांति, चिके। चिके। होरमर बाके जोश, है ना? ताकि जय सरना। और उंगनो बा एकदम ताकत लबकाच करवा। ताकि जय सरना। जय सरना। अधर मार लबकाच करवा। ताकि और उंगनो बा। जय सरना। जय सरना। ताकि का तुम अंदर। टाइट नना इंगा उंगन झंडा नेरा होन। हाँ, ये झंडा नेरा के खिसादर का मला? नहीं, मला। नहीं, नहीं, खिसा रही। और वहाँ, जय सरना। जय सरना। चल मार चाचा, चल मार चाचा, नमाय माहिनु चला जाना। हाँ, दो टाइट ना।